Y k'uxi lik avu'un tok sk'oplal vo'ot ti sts'ibael ta jk'optike, achan o sts'ibael ta jk'optik o xta chanvunal tik o ts'akal to achan sts'ibael sk'elel vun ta jk'optik o k'uxi lik avu'un? Pues ucha'al vo'on xkaltike pues ja' to jchan sts'ibael vun k'alal oyon xa ox 19 jabil, 19 años xa ox xkaltik ta español, pues muk'on xa ox jchan sts'ibael sk'elel vun ta jk'optike. Pero ti vo'ot xkaltik, k'uxi lik avu'un sk'oplal, k'usi, buy achan o me achan ox xa ox ta chanvunal ta eskuela xkaltik, o k'uxi un? Ta melel yu'un no'ox k'ucha'al chijvok'otik xkaltik vo'otik ti ta paraje likemotik talele, naka ta jk'optik chijk'opojotik, pero mu'yuk bu ta jts'ibatik, hasta me lijochotik ta chanun ta primaria chavile. Naka ta kaxlan k'op ti vunetik ta jk'eltike, hasta jech jchanubtasvanejetik xtoke naka ta kaxlan k'op ta xk'opoj jlom, oy jlom ta jk'optike pe ja' no'ox ti k'alal ta primero, segundo, hasta tercero xul ta jol. Y va'i une mu'yuk, ja' yu'un no'ox ti